Ni ọkpa vbọ. Ma rẹn dọ wẹ ne wẹ. Sokpan. Mama, ni zẹ egbe na sha. Ọ dan wẹ dọ vbe, a wẹ a vbe so emwi ne ọ sunu vbe wu na. Wẹ ghe na. Ẹ o, uwẹ hia kikẹ fi wẹ bẹdi wẹ. Ebe di wẹ, wẹ wọ ya. Ebe di wẹ, uwẹ hia kikẹ fi. Ko gbe ugbo agbọn. Jagba. O ma ji e. Ẹ mọ ma wẹ. Ọmọ ta. Ọmọ ta. Ẹhẹn, ọgọ ẹ, ọgọ ẹ. Ẹsẹ. Otumamẹ wẹ obian kede. Emwa ne egbe ma gba na, ọna ma rhie ma wi ẹmwẹ ni a gba agbọn ye. Iye wa wọ nẹ, mẹ ghi wẹ ne ma mu evbare mẹ. A wa wu a? Ẹ do ye sọ gbe wọn yu gbọ. Ye ba wu. Ini gọ ha. Ye ba wu egbe yọ kan. Brother. Koyo. Koyo. Abo sa bọ wure. Wẹ tiyan. Koyo. Ẹ bẹ tẹ gbọ gha fo. Ẹ ọ ma. U miẹn ọwin yẹ. Agba. Hey. A ti di yara. Iyẹn yi ma mu ẹ. Wa ti rẹ ko ma wẹ. O ma ti a rẹ ere. Ọpẹ bu ẹni tẹ wa ja oludẹ si. Wa ẹ gui. Iwe ni a tọ. Ọyẹ ọmọ, ọni ọmọ wa bọ. Ẹ, dada. Lọya ti mi o fi. Wa kpe gua. Wa kpe gua. Okay, emwi ne ọ sunu na wẹ, wa zẹ egbe nẹ kherhe ma winna fo nẹ, ne ọ miẹn na la mwẹ egbe ighẹ emwi ne ọ tama mwẹ. Ọlira ẹ o. Ma o, koyo. Ai, kini. Awo vbe vbe iye ya ghi ma ghe kula ne ọ mu ghi ma papa. Ghi kula. Ni kula na mu vbe ghi ma ba. Ah, u miẹn ni ni kula khua hẹ? Ah, wa rhie ọna ni. Iwinna na fo ni mẹ, iwinna vbe. Agbagua. Ira mẹ. Mi ọ bun ẹ. Ira mẹ o. Iye ni a ma. U miẹn ọwin yẹ. Ah, wetin a ma ya sa na wa sẹ. Agbagua. Ya ba igba mo kula. Ọ wa sẹ ni o. Agbẹrẹ kẹ na rriọ. A wa rriọ, ije. Ọkpẹlẹ kẹ wẹ na si. Agbọn simẹ de o. Ẹ, wẹ a khian. Ja, ja kẹ wẹ odọ. Brother. Wẹ tiyan. Sa. Wẹ wu ka ma mẹ ban wẹ omẹ nu a tama. Gu mẹ guan. Ma wẹ ọkpa ire. Brother. Te vbe vbe ni ni tama wẹ o. Mẹ dẹ ọsọn nọ wẹ. O vbe nu miẹn mwẹ na, vbe nọ kpa mu bọrọ nọ mu o. Ai wa vbe do miẹn nian wẹ, i mu ẹtin yan rororo. Ọ ka do tama mwẹ. Igue o. Ọma, wẹ si, egui o. Imẹ vbe nu a o, adeghẹ ọmwa na ru ẹmwẹ wẹ, vbe ọ ru ẹmwẹ wẹ ghe ya wa, wa ru ẹmwẹ wẹ, sokpan ọ ma vbe ne ọ ya tama wẹ, then ẹdẹ ọkpa, u na do rẹn ighẹ ọmwa ni ru ẹmwẹ wẹ. Ẹ, dobo erha evba nian, emwi na, emwi vbe rre evba na, emwi na vbe bọ unu ba. Ẹghẹ na wa ye na, wa wa wọn uwẹ wọn wa, ọ kpẹ a okhuo nọ, u bu ẹre ya khama ẹn. Ọ kue ọmwa kue, ọ i hẹ wẹ rre vberriọ, a vbe gbọ wan yọ, a vbe rro yọ wan ba ẹn. Ọna. Ọma wẹ sẹ. Emwi ne a khama wẹ, ọ rẹ wẹ, ọ sẹ mwẹ, ọ ru ẹmwẹ wẹ, ọ khama mwẹ, wa tama mwẹ wẹ, rẹn ru ẹmwẹ wẹ, sokpan, I ma vbe ne ọ ya tama wẹ. Erhunmwu na, ezuọ ni khin. Ẹki ezuọ, evba nọ na suẹn. I a na erhunmwu ẹn, sabua ne ọ lahọ, ne e gu ẹkhin ọgọn vbe ọ die, iwa wẹ ra, avbe ọse wẹ. Nene ọ si wẹ na, na guọgan, emọ nu. Ẹ wo, ide nọ wẹ. Dọsẹ wẹ ne uwẹ kha rae. Osague na. Osague. Sani ra mẹ. Osague. Osague ne uwẹ fi fi ni. Eh? Ah, i eri wẹ kọn ya. Mẹ wa vbe aro wẹ ne u ma rẹn wan sẹ ni nian wẹ wan ne ọ rọ ọkpa kan ma bu sẹ mẹ wẹ ezuọ vbe uki, eya fẹ wa vbe deba wẹ. Wẹ ọkpa na wa kuku ne ya mu ezuọ vbe uki ne mu ba e. Wẹ ezuọ na kẹ. I de ni nọ wẹ, wẹ tobọ uwẹ wan sẹ na. Iran ma ka mu wẹ, wẹ vbe vbe osẹ nẹ. A, wẹ wa wẹ na yu mwẹ yi. Wẹ tọ vbe gbuẹ. Ọmwa ne egbe ma gba na, ne uwa ya gie uwu ye obọ nẹ. Enu gha khuẹ vbe egbe. Dare. Ẹ dia igboro na. Au, dia ne wẹ vbe kpa. Dia ne wẹ vbe suẹn na, una ke ma kpa. Una bu Jesu awe aro wa. Una ru kpọ ghẹ ku, una ya gu ẹre talọ. Una ya gu ẹre khọn. Wẹ sẹ vberriọ nẹ. Wẹ sẹ vberriọ nẹ a? Wẹ, ẹ ọ siẹ. Dẹrẹ u ghi wẹ ne ọ siẹ. Wẹ ne wẹ emwi emwi ne ọ toto kpọ wẹ, ọ ma gu ẹre gbe ye egbe. Ẹ ọ siẹ. Ẹ ọ siẹ. Ẹ i na ọ siẹ na bu ya khia. Te I ghi a lu ya ya ni kpo wẹ ẹ ọ. Sokpan ọ bọ yi wẹ kure. Ẹ na ma na bọ yi wẹ kure. I ghi a i de lu ya, I ya lu ta vbe lẹ yẹn vbe na rre. Uhun iran wa sẹ. Mama ta. Uhun iran ni wa sẹ ẹbọ ni wẹ wa tie ne iran ni. Imẹ a wa tama uwẹ wẹ ọvbokhan ni. Elọki nọ lele khian, ẹ wẹ enjoy owa na. Elọki nọ lele khian, vbe Osanobua ya ye, I gha suẹn eni ye emwi nẹ, ọ wa gba. Ọ gha ọ ha iri ye khian Akifi, I na suẹn ne Osa gue ne yeye, I miẹn rhie rre vbọ. Eni uwẹ, zero over 100 ẹ nọ. Ẹi nẹ. Ọ wẹ gbetufiẹlẹ. Ẹi nẹ. Ẹ miẹn rhọkpa zero over 100, ẹ miẹn rhie rre vbọ wẹ. Ọvbokhan ne egbe miẹn oghiobọ kan, ọ na gha ye vberriọ. Ọ na gha ye vberriọ, a na miẹn wẹ, wẹ egbe ya bun iran khọn. Evba wa nọ. Odẹ yu ẹ, ogberi u ya do ya, ne u ka ekẹn. Ọnii mẹ, ọ wa na ẹguẹ, ẹguẹ ikpe guẹ khua rẹ, uwẹ i ta na nia, ọnii rhie ma nia wẹ, Osague, ẹ wẹ i ru ẹmwẹ ẹsẹ mẹ. Iya. Kẹkẹ wẹ ni, ne dani, dani, ọ dani kia, ọ dani kia, ọ wa na ẹguẹ. Ọ ghi ka wẹ. Ọ wa na ẹguẹ, ne i ka wẹ, ọ wa na ẹguẹ. Owẹ lọ, u dani, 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 te ne ọ ghi ọ wẹ vbọ. Wẹ ọ khian lovbiẹ kẹ ra? Ẹ, wẹ ọ khian lovbiẹ kẹ. Mẹ ọ khian lovbiẹ kẹ, iyẹn kele da ẹre yi vbọ, u khian na rhan mwẹ. Sokpan unu wẹ jẹrẹ nia, u ẹ bua. A wo fi ọvbọ werriẹ. Fi ọvbọ bọ nian. U fi ẹtin fi egbe werriẹ. Emwi rhọkpa ẹjọ vbọ, u ẹ koko kọ. Amẹ rhọkpa, u ẹ da sa ẹkan. Emwi ọkpa rọ ni, ni a ka wẹ, iyẹn jọ vbe gbe. Ẹ rọ. Ẹna, de ghi enu wẹ ghi na zua. Nu ma na ru ẹhu ua. U ma mẹ, de tu wẹ wẹ kpẹ ni wẹ. Ẹ gba ni wẹ ya zẹ vbe ya. Wẹ ya ikọ, wẹ ikọ kije. Wẹ mẹ le ru ẹmwẹ, e bu tota, e mẹ ya gọ ku mẹ ba e. Ọmọ, I ya gie sunu nẹ, di mẹ ọkpẹrẹ ọyan gualọ o, di uwẹ ọkpẹrẹ ọyan gualọ o, a gha vbe gbọmọ sẹ ghẹ. I vbe ta wẹ nẹ, u ma na ru ọkpọ ne ọ khan ni rre ba, u ma ru ọkpọ ne vbọ. E wa hu ẹ. Oya, u ka bolo ẹre odẹ yu ẹre, u ya bolo ẹre. Yobọ kan. Planta. Yobọ kan na. Ẹ ọkpa na. Ẹ ọkpa na. Ẹ ma yẹ ya sa bo. Aya, aya, aya. La ọgua ya egio e. U ma ẹvbo yi ẹ. Ọ khian ya lovbi uwa rre. Osague, Osague. Gha sẹ mwẹ o. Hey, hey, hey. Ige, wẹ sẹ yobọ kan mwẹ. Wẹ, ẹ o, Osague. Ẹni wẹ I wa ye. Ẹni wa sẹ. Wẹ ni mẹ tie ọse mẹ. Uwu ikpia ni rhie okhuo nẹ. Ni biẹ lele obọ vbene uwẹ ye nẹ, ẹ u khian i gha dayi, ẹ u khian i gha, ẹ u khian i rhie ọnrẹn. Anyway, I wa je Osague. Ẹhẹn. Rhie, i wẹ wo so wẹ, a wo tuẹn ne ọ ru wẹ zẹ. Iran la mẹ picture wẹ nẹ, ọ ya ma kpọ sure. Ani mẹ, ọ sẹ wẹ ma gbọ vbe kita nọ biẹ ọkpa. Osague nẹ. Rita, mẹ wẹ gu guan dọni Osague. Ya, ya wẹ ni kọbish wa ọnia. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa ya mwẹ sẹ wẹ ẹre. Wẹ ne u na sẹ erha na nẹ ni, ọ ya mwẹ sẹ wẹ ẹre. I ma ni wẹ egbe miẹn ọvbokhan mwẹ, I ma ni wẹ egbe miẹn ọghe usik, I gha miẹn ọmiẹn erha mwẹ. Uyinmwẹ danu mwẹ na, u wẹ ko gbe ye egbe owa wẹ. Uyinmwẹ wẹ rrie wẹ ma nẹ, erha mwẹ ni sẹ mwẹ, iran i gbinna owa ẹdẹdẹgbe. Rhunmwuda wẹ, u zagha mẹ owa, Osague wẹ ne imẹ tie ọse imẹ, u na zagha mẹ owa. Ya, ya. Gie ẹkhuẹ a mu ẹn, gie ẹkhuẹ a mu ẹn, erha ne ọ zuọ, iran wa si ẹre, iran ma gie egbe khọ mwẹ, te imẹ wẹ ya kha mẹ ra mwẹ, ne egbe kpọkpọ sẹ nẹ, ọ ghẹ ghẹ ya, wẹ mẹ ru iran gu mwẹ wan mẹ rhie ikpia otọ, ẹ kha mẹ ra. Osague ko, ghẹ ghẹ ye. Osague wa sẹ vbe erha na nẹ, u wẹ I wa vbe ru vbe erha na, u yọ yọ ghi kpia, u yọ wọ nẹ, ọ ni mu. Ọ ma, u ya die owa wẹ ya, ẹ wẹ egbe sikẹ mwẹ, ẹ wẹ egbe sẹ owa mwẹ, I gha miẹn ọmiẹn erha mwẹ, ghẹ ugbẹn mwẹ ni a gu ẹre. Ẹ ṣé o. A ru ẹre na, u dẹghe nọ je na. Ọ miẹn, ọ rhie iyeke. Nẹ. Iyeke, ọ hẹ gha je vbe. Ẹ ṣé o, ẹ ṣé o. Ọ wẹ gbe da wẹ iyeke, gbi, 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 kan bi yo. Ọ ṣe. Iyeke, iyeke. Pasagha! Ọkọ wọn ti ọsẹ rẹ o. Wọn bẹ yọ ti ọsẹ rẹ o. Wọn ti rà. Ọsẹ rẹ yọ ni. Orí ọbọ mi yẹ fa. Mo ti yẹ tu tẹgẹ. Ẹ tu tẹgẹ. Wọ́n yọ lọ. Ẹ tu mẹ́rin. Wá, kú wọn bọ̀ rẹ̀. Èyí kẹ́mẹ́. Èyí kẹ́mẹ́. Èyí kẹ́mẹ́. Wẹ na wẹ mwẹ mwẹ, emwi ne u rhie obọ yi, eya gha di ne otọ ẹnuẹ, dugbo nọ, te ọ gha wa ye. Sa, wa kede, I wa kede lare, lare, lare. What's our Osague, unọ ma Iwe wa miẹn ne uwa nọ vbe odọ. Wa miẹn ẹmwẹ ọkpa wa na fi wa ma ibu si vbene so a si. Wa miẹn vbe kene u ke de unu miẹn guẹ ta. Wa miẹn, wa miẹn egbe mẹ yẹyẹ. Unu miẹn. Wa miẹn vbe agbọn. Imọtiyan nọ, imọtiyan ne miẹn vbe odẹ, na wẹ ne I ya ku, ọ wẹ ne I ya khia, ya khia, ọ wẹ vbe ọ ghẹ hin, ọ wẹ ne lady yan na vbe tie ọmọ nọ ẹbẹ ẹre. I ma miẹn ọre I gba fian unu nẹ, ne I dakọmọ unu ni. Wa ya gualọ ra, vbe ra, ra guẹ ra gualọ rre. U guẹ ra, ya ya gualọ rre. Ye, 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 emwi ne ọ ma gu yi, emwi ne ọ ma gu yi, emwi ne I ya gu owa, ọ wẹ ọ miẹn emwi ya vbe viọ re, u miẹn igari, miẹn ẹbẹ, miẹn izẹ. Ẹ miẹn ra emwi ne ọ viọ re, mẹ ka ma ghi ya nẹ. Ọmọ si, ọmọ si, ọmọ si, ọmọ si. Ọmọ ghe wẹ ghi ya wa kpọntalẹ vbe la ya gbe. Ọmọ ẹtin yan lẹ, ọmọ ẹtin yan wo yan zagha. Ọmọ ne egbe ma gba na, ne uwa ya gie uwu ye obọ nẹ, enu gha khuẹ vbe egbe lahọ, si ẹkẹ gbe. Ọmọ ne egbe ma gba na, Yọ, yọ. Adu obi ẹ. Iṣẹ́ jẹ́ ìdòkú wa ọ̀dọ́. Wa ya mu egbe ni wa na fẹ́ de ugbo rẹ̀. Baba, wa mu dia. Ẹ̀yin ni tamu. Ọta. Ya, ima ka ri school nu ẹdẹrọ. Baba, ẹ ni. Ọmọ ẹmẹ ni o ni ma yo ẹgba ta, zẹ vbe ra vọ mọ. Ibo tie wa nọ wa. Wa ni ye school na, ẹ mu wa wia. Baba. Eh, come here. Baba o. Ẹ gu iro. Ha, eku. Eku, o, okay. Eh. Vbe uwẹ a mu obọ miẹn vbe egbe ọse mwẹ, baba? Ọse wẹ? Eh, ọse. Ọse mwẹ, Osague. Osague. Vbene uwẹ yo ruẹ, u kherhe egbe ne ọ khian mu egbe ọta na ladian gha nọ. Rhunmwuda wẹẹ, ọ vbe ọghan ẹre khin, u kherhe egbe. Vbene iye uwẹ ye, ẹ i ye sẹtin mu mẹ mudia gha nọ wẹẹ, vbe a miẹn egbe Osague. Hau, iye ọkpa ho yu ẹko nẹ. Baba, iye ọkpa ho yọ mwẹ ko. Ọ ma kpa ọrọkpa yọ mwẹ ko. Uwẹ a miẹn egbe ọse mwẹ, uwẹ a gu lele ọse mwẹ. Wẹ ma ghi gbe vberriọ ne irẹn ma. Vbe lele ọse ruẹ, vbe lele ọse ruẹ kha. Ẹmwẹ iye uwẹ khan mwẹ nẹ, iye uwẹ ni gbe ẹre ma. Ẹmwẹ iye uwẹ khan mwẹ nẹ, rhunmwuda wẹẹ, iye uwẹ ọkpọlọ gbe nẹ. Ẹ i sẹtin fi egbe werriẹ. Mẹ gha vuẹ, ọ i na vuẹ, ẹ i vuẹ ikọ ọghẹdẹ. I gha vuẹ, ọ i na vuẹ ikọ ọghẹdẹ. Ẹghẹ te fi egbe werriẹ. Iye ọkhan na ni kherhe na, ne I ya gha gua rhunmwuda, wa ghe ọkpọlọ vbe ọ ghi yu ẹre nian, u na ghe Osague. Irẹn wẹẹ ọ vbe a sẹ yi vbe egbe ẹre. Osague vbe ọ ma vbe egbe. Ya ẹtin mu emwi ni gualọ ẹe. Baba, emwi ne u na ma o, emwi ne u na ma, ẹ tuma ẹghẹ ma, ẹ tuma ẹn. Iye uwẹ kpa ho yu ẹko nẹ. Ebe na ma kpa ho yu. Iye uwẹ kpa ho yu ẹko nẹ. Iye uwẹ kherhe egbe, iye uwẹ kherhe egbe ne ọ na mwẹ egbe ọta na, gu vbe ya Osague o. Baba, a ọ mwẹ ya dẹghe, ẹ i sẹ mwẹ kpa ho yu ẹko, a ọ mwẹ ya dẹghe. Baba, a wẹ egbe bọse mwẹ, a wẹ egbe bọse mwẹ. Odọ mwẹ na, vbene uwa vbe ye na, erha iye gha ye vbe iye ẹre. A ka mẹ wẹẹ, evba ma kẹ dẹghe otọ, obọ eva ya rri evba rre. Obọ eva, ukpọlọ kẹ nọ, ukpọlọ mwẹ wọn na, a ko kẹ ẹkpo lọ gberra ghe iran. Okay. Sokpan, I do ko kẹ na, ọ do ye pẹtẹ. Osague na, ne ọ vbe ghẹ na, ọ na ghe gbe iye na. Ọ vbe ye pẹtẹ. Ọ kẹkẹ ne Osague gha ẹko. Na miẹn ukpọlọ mwẹ ne iyẹn eva gha mu. Osague, a na rhie ma dẹghe ne u dẹghe vbe egbe ẹre. Osague ọse mwẹ. Osague, emwi dẹghe egbe ẹre, u fu, emwi dẹghe egbe ẹre. A sẹ ọghẹ, erriọ yi. Ẹ wẹ ne khuia na. Ọmwa ne egbe ma gba na, ọ na ma rhie ma wẹ ẹmwẹ ne iran guagbọ ye. Iwa mu iwa tẹn. Ọmwa ne ẹwẹ obi iran kede. Emwa ne egbe ma gba na, ọ na ma rhie ma wẹ ẹmwẹ ne iran guagbọ ye. Iwugbe so, otu ma mwẹ ẹwẹ obi iran kede. Amiudan. Amiunigbẹsi, Osaukwe, unu ọ ma ẹre imẹ ghi. Iwa miudan, Amiunigbẹsi, eni mwẹ Osaukwe, unu ọ ma ẹre Kọwọ nẹ? Tavede. Uwẹ mẹ mẹ. Uwẹ wa le mẹ ne ga ya fẹ ni mẹ la. Iran gie mẹ ma wẹ. Mu da fẹ mẹ na na wẹ. Mu na le ọna re. U le wa re. Mu na le dia re u mẹ mẹ. A ka ma wẹ odẹ na kpa rẹ o na. Iye. Ẹ o, ẹ gha wẹ ikhuo ọkpa community na ya kha wẹ ero kpia mu ya ya. Wa wẹ gbe yo mu, wa yo mu ba. If you be va to ho, I wa so ne very well, wa mu ye gha. Wẹ ro ka o ke wa na ye ye ya gbu ẹfu. Ọha mi ya ya re, ha mi ya wẹ ni re. Oyi mẹ vare ma. Wa wa no ya gbu, wa no wẹ wo. Salu bua. Ẹ, wẹ ye mẹ ya. Iwe nenu ẹ. Ẹ? Iwe nenu ẹ. Ẹ, gbo mẹ mẹ na. Ẹ, mẹ mẹ wo ya mẹ. Baba na ko wa yi. Samede la wa cha. Samede la wa cha. Wo. Samede. Ah, o mẹ mẹ ya. Ẹ bo gbe hin ni o. Wẹ nu na Samede. Wo mo ni mẹ ya. Wa pa lo. Wẹ ne mo ere. Mo ne mo re. Du ma wẹ pa yo na ne. Wẹ. Iyo na gboze re to mi. Wa ma yo ka gbata yi. Wẹ. Hey! Salu bua. Iya wo ẹ. Hey! Salu bua. Ẹ o baba, ideri ne ọ wẹ Jesu ne ogie ne ọ miẹn ọfan wa. De dọbọ vbe miẹn wẹ igho ma vbe sẹ ọmwa ọgọ, ẹ nọ ne u rhie vbe da ya zẹ mẹ. Vbene emwi ne ọ ma vuọn khara wẹ sẹ vbe iso vbe ne u rhie odọ, baba ma miẹn ne ọ ma rhie vbe u na wẹ. Ọkhọkhọ ugbẹn yẹn na u ghe do ya ku torment mẹ vbe village vbe mwa. Eh? Tu ma rhie ọgọ vbe na. Ma vbe wẹ ma ọmọ egbe ni u do ha rhie ọgọ. Iye ni ta. Onuwa. Nọ mẹ mu ya gbọn. Onuwa. Mẹ gbọn. Ẹ, I a degbe hin ni wẹ unu ẹ. Gbọkpa ni a gbuẹ. Ye ne ọ kha wọn rẹ, unu ma mu rre. Unu ma nọ khian gbuẹ. Ẹ o. Wa. Ke, vbene a na miẹn wẹ Osanobua ka ye khẹ obọ ya rhie kpọnmwẹ yo unu unu a lo. Rọ, ya gbubi yo ne kpọnmwẹ nọkpọlọ a gha lo nọkpọlọ. Ẹ o. Mẹ se rẹ rọ. Ke, I ma ni wẹ egbe miẹn o, ma ghe ne a gha ka ogie gha okeke. Ya degbe miẹn o bẹ ma ẹ. I ma gbuẹ lẹ. Pa. Ẹ? Pa. Ba, dẹ mọ. Hey! Wa, ya. Bad luck, yọ hẹ agbọn wi ye wu nọ ma rọ. Uhun dan mu ri agbọn. Wu nọ ma rọ agbọn nọ. Iwa mi uda. Ami unigbẹzi, eni mwẹ Osarugue, unu ọ ma ẹre imẹ khin. Wẹ gha wẹ vbe imẹ, emwi ne ọ ma gha sunu da wẹ. Dẹmwẹ nọ, u vbe ya dẹ wẹ mua. Mẹ ka sa wẹ dẹ wẹ mua. Ka vbe miẹn ehe na miẹn mwẹ agbọn. Ruẹ. A vbe ya fẹ wa mu ruẹ, wẹ ya fẹ wo giẹ. Mẹ mu yo bu ade wẹ, ila mwẹ nọ ya wẹ vbọ sunu. Wẹ wa ka ma ya dọ wẹ. Bọ isu nọ. Ẹ, wo ko kuna wẹ Osarugue. Ọ ka ku gbẹyan nọ rẹ wo na, no wẹ na. Ọ wa do kun wo yo gbe. Ke ke ri ri wa la wẹ wa ba ni. E ke ke ri la ri gbe na, ọ wa rule le fẹ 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 fẹ. Iwe rẹ, iwe rẹ. Iya le ja le ja, iya le ja le. E ko ma gu ye wẹ. Wa vbe vba si mwẹ o. I, ọ si vbe wa vbe wọn ọmọ ne uwẹ mọ ne ẹvbo. Wẹ. Uwa vbe wọn ọmọ ne uwẹ mọ ne ẹvbo na. Ha? Iya. Ha? Mẹ ọ ma gbọ wẹ wa, ọ ma gbọ hun. Via, via I, ye. Mẹ wa ko wa ku kpa, irulẹ de gidigidi na wẹ, ya do mu yo ma se mẹ wẹ, ogia mẹ la mẹ. Yo wẹ wa rhie odẹ mẹ ni a la na, na mẹ wẹ, ọdọ la ẹwọn ru, una te gbuẹ giẹghẹ, wa oghi mọ giẹ, gbọ giẹ, wọn a. Wa wẹ ne I ghi ru na, de ne uwẹ, u yi mẹ ghi ru na. Ne I lele ruẹ gha rrie owa ghe Osarugue a, ne I ya yi rre igba ye otọ. Ha? Ghe, ibude ọkpa ne wa rhie nuẹn. Vbene Osarugue wa wẹ mu wẹ, wẹ wa fẹko vbe wẹ mu Osarugue vberriọ. Ọ gha gbuẹ. Ọ wẹ ma gba. Imina khian gbuẹ. Ọsẹ ne u gha. Ọ ma ji rẹ. Osarugue ne rre gba wẹ bu ẹre. Ọsẹ ne u gha. U kpa vbe hẹ, a rhie wẹ vbe fọ, wẹ vbe vbe fọ. Wa gbe o, wa gbe vbe ẹkọ, wa gbe. Ẹ na, na miẹn wẹ, mẹ rhie wa gbe ọkpa. Ya bu, wa gbe kẹ. Ọsẹ dan. Ọ ma ji rẹ. Wa o wa. Ọ na gbe ọmọ bu ya na di ma. Mẹ rẹ do ata le, nọ ma rẹ ma. Na wẹ mwẹ mwẹ, emwi ne u rhie obọ yi, eya gha di ne otọ nuẹn, dugbo nọ, te ọ gha ke gualọ. Vbene uwa ghere sẹ na, u ghi wa lo ẹvbo na hia. Uwa wa lo ẹvbo na hia, u ma ghi miẹn ọmwa lele. A na wa miẹn ọghe ọdafẹn nẹ, uwa do a lele. Uwa do a lele, u ma ghi miẹn ọmwa lele. A na khu emu. Ọghọ na. Iya. Mo gbọ ne gbe agbero na ye na egbe ni yo dere ni, a mi ma ya kporo no sugbo wẹ, wẹ ka wẹ ka wẹ. Vbe wẹ dia. Wale. Wale. Ah, ye, uwa wa emwi ne ọ ma nuẹn. Uwa ra bọlọ da fo mẹ ekurre. Wa sọ da fo mẹ are. Ẹghẹ na sẹ ne ma miẹn. Ovbi ọkhan ya gele wẹ yọ kha gbe gun avbe odo. Wa ka vbe ka wa yi. Vbe ọ hia gu, vbe ọ hia ke ma nu la wo wo nu ko, nu ya yi ọdafẹn. Ne ọ rọ bọlọ vbe ekurre, ẹ ni ya wu, ẹ ni ya ka ko ya wu. Ẹ i wa vbe, wa ya vbe nọ. U ma na ru ẹwẹn, I ya gha kun wẹ, I gha kun iran wẹ vbene a kun iran ta khuẹn. I ma ho lebe ne ọ wo bun yọ mwẹ obọ. Ke, ọdafẹn ghẹ hama ẹse rriọ wẹ. Uwu ye na eni, ya gha vu ebe du vu, ya vu enu ya rriọ rẹ nia. Ere ni, mo ti yan vbe ra, ewu rri ye ya. Isabọ wa ye isabọ wo. Lawo wo, lawo wo se ni ahe o. Ma kuku ya wẹ ni sue. Ọbọ ne ra wa wẹ. Ti ki a kpie wẹ na kpie ta khuẹn. Mẹ, ọ wa gha rẹ keghe. Ere ne ọ ma sue gbe, nu onu wẹ ni. Ọ ki a kio wẹ ho. Ọ kio wẹ ho. Ọ kio wẹ ho. Ama. Ọ kio wẹ. Egbe ma gba nọ ha, ọ ma rhie ma worriọ ma gba nẹ. Ọ ma ne egbe ma gba na, ọ ma rhie ma worriọ. Sarugue, Sarugue, wẹ ne ọ si mẹ. Sarugue, ghẹ, iran unu gba ni eso wa wẹ. I ma miẹn wẹ vbe owa. Te wẹ ni do rinmwian wẹ. Ẹhẹ. Wẹ gui. Wa ho sẹ nia, lele ra, unu ni lele gbe lele wẹ ko. Ẹ na vbe si kọdọ. Sarugue. Sini! Ghẹ, irẹn, emwi ya mu tẹ, igele tẹ. Sokpan, vbene I ya ru wẹ họ, emwi ya ni ru wẹ re, ọ wa da mwẹ vbe orhiọn. Mẹ ma ka tama wẹ, wẹ, mẹ ra koko gbele le mwẹ. I ma rẹn, ugbẹn ne I vbe do rẹn ghe erha mwẹ nọ, ẹ na wẹ ne I do rinmwian wẹ. Sokpan ne I vbe do rẹn ghẹ uwẹ, ghe erha mwẹ ọse emwi ya, ọse emwi na wẹ ne I do rinmwian wẹ la. Ma rhie ma wi ẹle ni a gha gbọ ye. La o ni a. Mẹ ma ka tama wẹ, wẹ mẹ, erha nọ, erha kpekpe gbe elele mwẹ. Ọ ma mianmian mwẹ, ọse nọ ye. Ẹ tu yo. Iye mẹ mẹ ma. Ami unigbẹzi, eni mẹ Osa. Kaka ma wẹ di na wẹ. Mẹ mẹ di tu wa do ke monitoring spirit. No monitor me le le ya khian. Ni kaka ma wẹ ni spirit wẹ. Iye mẹ ni ya wẹ. Iye ti ye wẹ se mo khan. Rhunmwuda wẹ vbene yan wẹ wa file ga na esurusu na. Ẹdẹ ne ibiẹka ni a ha wẹ uko ni, wa le vbe odori avbe na da ya. Odo ya ya mu pot yu awọ wẹ ya ye ọmọ kpa ni ẹmwẹ ya rria zigho. A wa wa. I rrie ruẹ. Wo kpa miẹn mwẹ vbe na, ya kugbo, iwe miẹn wẹ. Ọ ma gu wẹ a. Ne yọ bọ gbaru wẹ vbe wa gbe wẹ a ti ru ne ọ ma vbe nu wẹ yi na. Ege, ege, ege. E ti wẹ ni rọ kpa la o. Bẹ ka sikẹ mẹ. Wẹ wi akọ wẹ moto no, wẹ ye na moto no accident na wa de wẹ ti gbagbe. Ana sọ gbe. Sọ gbe. Na fa sọ wa ba. O wẹ yi mi osa mede no rie wẹ. Mene mene yi wẹ ori nu ẹgẹ na ki ẹ dun ma sẹ yọ. Obi abi mi na. Ẹ wẹ mi ẹ, uno sẹ ti le. Ẹ wẹ mo rẹ. Aso aso. Ẹ akpọ sa ba uwa eva wa rre. Wa uwa do mu iwọn na ni sẹ wọn. Ẹ bọna ya mọ mẹlẹ mẹlẹ. O ya rhia wa nẹ. Wẹ vbe ya muẹ. Lolo ya muẹ. Sọmẹtẹ. Ẹru rẹ mẹ. Wẹ. Sọmẹtẹ. Na ẹru Na ẹrù ja sọmẹtẹ. Wa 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 mi ka wa va. Wa mudia. Ọ yo do wẹ wẹ na. Ọ yo do wẹ wa wẹ. Iye vbe gui. Ọ fue ne a sẹ ga nu wa. Ẹ yọ nọ, ọdún sẹ pé ẹ bọ ya wa. Ẹ bọ ya wa. Ẹ bọ na, a mọ bẹbẹ lu ya ya wa, wa lọ yẹ ya o. Sọmẹdẹ wẹ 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 la gbogbo. Da kẹ wa wa kọ rẹ wa Mudia. Ti o sọmẹdẹ ẹ lẹ play. Ni ẹ wẹ wọ ẹ. Ẹ wẹ wọ ẹ. Mami su ọ ẹ gbọ ki. Ẹ gbọ. Women dey are you women. Ẹ ogun mọ ri o. Awa o. Owó ẹ̀ ni kò jọ bí ká ló wúlò ní. Mo wẹ̀ mọ̀ ẹ́, mi ni a rí ẹ̀ wá sẹ́wọ̀n kúrò mẹ́. Mo wẹ̀ mọ̀. Ìjọba wọ́n yẹ kó wọ́n, wọ́n yẹ kó wọ́n, wọ́n yẹ kó wọ́n. Aṣọ aṣọ. Wọ́n yẹ kó wọ́n. Tètè gbàre. Wọ́n yẹ kó wọ́n. Ìjọba. Pèsè. Wọ́n mú yẹ. Wọ́n mú yẹ. Ẹ dùn ẹ gbẹ mi ọmọ. Ẹ dùn ẹ gbẹ mi ọmọ. Ẹ gie mwẹ Osague sẹzọ ne ima o. Ọ ti sẹzọ. Ẹ gie sẹzọ ne ima. Ọ ti wẹ sẹzọ ọdún dàgbà. Wẹ bí Osague, o ma tètè wẹ gbọn. Ẹ gie sẹzọ ne ima o. Ọlùwẹ. Ọlùwẹ. Ọkọ. Ẹ gie mwẹ sẹzọ ne ima o. Ẹ gie, ẹ gie sẹzọ o. Mo kí bàtà náà. Mẹ. Ọ̀dà. Ọ̀gbọ́n. Ó wẹ sọ mi. Wẹ. Ó wẹ sọ mi. Mẹ, mo gun wọn. Mẹ. Ẹ bọ́ sẹ́ka nu ẹ o. Ana wẹ mẹmẹ, emwi ne u rhie obọ yi, eya gha di ne otọ nuẹn. Ẹkọ kaka bọ sẹ wọn yẹn. Ọmọ mi vbe vbe ya ti wa na wa na do kun ẹni rẹ. Ẹmwẹ yi kọ diọn we ọre nẹ. Ọ ma dia ke ne gba wọn avbe diọ. Na na miẹn eno ero Osague. Ọ titi khian vbe bo ye hia. Edian Osague, edian Osague. Igho ne da dọghẹ ni ma, igu ti wa bia dọghẹ a de. Emwi ne ọ rre egbe ne Osague, ne a ta ẹdẹ na na sosẹ na miẹn otọ, vbe ẹgbita ne ọ mẹ, ẹ i bu tu uwa, wa bọ khẹ o. Enọ si ẹ ne ẹvbo Osague na rhọmwẹ ko, ra rọ ra rhọmwẹ ko, ẹvbo te ya rhie ẹre, ẹre na fẹn. Osague, elọki nọ ni lẹ khian, ọ i gẹdẹ gbe. Ne imẹ ya de ke Osague na ru, I na ta ẹko mwẹ wẹẹ, vbe ekhọe mwẹ wẹẹ, e khian rhie ẹre, emwi a fẹ te hia wa ma mẹ. Ne imẹ na fi iyan viọ ọghẹdẹ viọ ya guẹ, ne kherhe ni khin, rhunmwuda wẹẹ, mẹ gha rrie oha, I na sunu Osague nẹ wẹẹ, ya bọ ọghẹdẹ giẹ, ya la owa, I gu miẹn wẹẹ, ifi mwẹ, ọ gbe uzeva. Ya rhọrọ ọkpa, ọ gbe vuatu. Iwẹ ke suẹn ne ẹgbẹ na keke ni viọ ọkpa, ni viọ ọkpa. Ne imẹ ya rẹn ra dee, igho, ọ ma ghi ka obọ. Enu hia ru suẹn ne ọ khan na dee te, rhunmwuda wẹẹ ne hia fẹ, ne hia, ena vbe guẹ egbe yi nọ. Eni ya zẹ, na do miẹn wẹẹ, ena kha Osague te hia rhie ẹe ba ẹre, eni ya. Iye da mwẹ, a gele wọ sẹ ọmwa gbọmwa. Ena wa ru wọ rhiọkẹ ẹghẹ ne a do ma ta. Ena wa vbe sunu da mẹ. Eke rọ ghi mẹ ya lughe ne owẹ, a nu mẹ ke rọ ma wẹ. Ọ sẹ ọmwa gbọmwa ye mwẹ o. Ọ ghi a ma rẹn vba ye mwẹ. Ee, ne imẹ wa ya ọvbokhan na, ke otọ wa dee. Kevbe kevbe ne I wa rhie obọ yi, ọ wa re ne I wa do na. Kevbe kevbe ne I wa fi owẹ la, a miẹn mwẹ yi. Mẹ a wa mu ẹmwẹ Osague ye orhiọn na rrie eke ne ima na fi ekpukpọ. Iye mwẹ, ọkpa mwẹ fiẹ, ọ wa kharha yọ. Unu ma mu rhie agbọn ye. Ọ zẹ na wẹ a rhie ẹre ye owa. Sokpan ọkpa nọ, ọ khian ọmwa gbọmwa ye mwẹ o. Ọ ghi a ma rẹn vba ye mwẹ. Osaza yi ma ghi wo. Wa sẹ ọke na, ka yi na fun, sa go mi. Ka yi. E bi e ko yi. E ba ga ya kpolo a? Ni a ba kpolo na si. E ba ga do kpolo, kpolo nẹ. Eri wa ye ye ye. Ere ye ore nẹ, kpolo nẹ, ko nẹ. Ko. Yeah. Ee. Ẹ te gu wẹ guan. Gu wẹ guan. Ọna wẹ rọ da rhie aga ke imẹ na, mẹ rẹn ghe wa vbe gu wẹ guan. Ee. Ọna mu obọ miẹn wẹ. Emwa ya, ne imẹ ma wẹ ruẹn, ọ wẹ ruẹn. Ne imẹ wẹ ruẹn, rhọkpa rhọkpa ne ọ wẹ ruẹn rrọọ, ọ gu ye vberriọ. Ọ kpẹẹ ne I ke vẹ vbe ne ọ ta na. Ọ kpẹẹ. Ẹ guẹn, odọ ẹ guẹn vbene Osa ya yo. Wẹ lugha, vbene Osa ne u da zẹ ya yo okpia yo okhuo. A yi ne ọ yi uwa, vbene ọ yi uwa lugha ne ọ gha gbọn hia fẹfẹfẹ, ẹ guẹn, odọ ne guẹn. Ẹghẹ a sẹ, uwa rẹn vbene Osanobua ya yo, ẹ yo yi. Ọ gie ọmọ kha mọ ne ọ rre uwu ọmọ, ẹ uwẹ khin rẹ. Mo ni vbe ma mwẹ, ne iran dẹghe vbe egbe mwẹ. Ẹ, ne u gẹdẹ, ne u gẹdẹ gbe wa rrọọ, ne iran dẹghe vbe egbe ruẹ. Vbene u gha vbe ye na. Ẹ, vbene u gha vbe sẹ. Vbene u gha vbe sẹ. Ẹ. Ọ guan wẹ wẹ ghe owa ni ghe iran wẹ wẹ, ọ wẹ ọ gha rre, vbene Osanobua ya yo. Ẹhẹn. Ọ ghe, owẹ na zẹ. Ọ te wẹ ne u rhie mwẹ ye owa. Sokpan nọ, ọ khian mu egbe mwẹ nẹ, iran te rẹn ọmọ, ọ ma mu mwẹ wẹ, ọ wẹ kpasu emwi ẹre wa khuẹ, ghi miẹn ọmwa ne ọ rhie mwẹ ye owa. Ọ gha ma, owẹ na zẹ ne ọ gha ma sẹ wẹ gbe usẹ. Ọ ma vbe ne Osa ne u da zẹ kha ighe ọ wẹ, ọ de te ọ bu wẹ dee. Ọ bu wẹ dee, rhunmwuda ọ gie ọmọ kha mọ, ẹ ru khin. Rhunmwuda, ọ wa ya fẹfẹfẹ ne erhirhi la, eni vbe ọ rhie unu iran. Ẹ na. Iran wa sunu mwẹ, sunu mwẹ, sunu mwẹ, ọ ghi nọ ma ruẹ. Urhukpa ne Osanobua ru ẹdẹ agbọn wẹ, awanna wana nọ. Mẹ mwẹ ọnrẹn, ọ ma vbe mwẹ ọnrẹn, ọ na yi ne ọ ye uwẹ, ogie okutukutu ne ọ lugha ne ọ ma hia fẹfẹfẹ. Iran ni viẹ lele uẹ, iran rẹn ne iran dẹghe vbe egbe uẹ, iran na viẹ lele uẹ. Ọni mi, ọmọ mi nọ rọmọ. Ẹ, ọrọtẹ. Iji, ọmọ mi nọ, ọmọ mi te wẹ mọ rẹn. Osamẹdi, ọ ma wẹ rẹn. Ya wa wa ọre yan, wa ọre yan, dẹ wa sukua, wa sukua. Ẹ ghi nu gba wa. Ọ gha rre, ọ gha rre tobọ uwẹ dee. Rhunmwuda yi ne ọ ye uwẹ ọdẹ igbagbe. Ẹ ka ghẹ, owẹ na zẹ kpa ghẹ, ọ ni gha rre. Ẹ, ọvbokhan ma. Ọ gha rre. Ẹ. Ọ gha rre. Ọ de do rhie o. Ẹhẹn. Ọ de. Ya ji wa ẹghẹ ọ bu ẹre, ọ wu ẹre nọ tọ de. Osamẹdi a rre. Ọ gha rre. Ọmọ ye, iru ni ọmọ wẹ. Ẹ, ẹ ko iwa loni. Wẹ gha wẹ vbe imẹ. Emwi ne ọ sunu ma wẹ, u ma wẹ mwẹ mwẹ, emwi ne u rhirhi mẹ. Wẹ gha wẹ mwẹ mwẹ, emwi ne u rhie obọ yi, eya gha di ne otọ nuẹn. Ẹ o, ọ vbe sunu da mẹ. Keni ko be ne I ya rẹn Osague, edanmwẹ ne ima gbẹn vbe school. I ma rhirhi ba fẹli vbe ẹdẹ ọkpa. Ma hia wa gbe edanmwẹ, emwi ne I rhirhi tie, ma wa sẹ uwu ẹre. Vbene I ya tie ẹre, erriọ ya rre. Ẹ, wa ya wẹ ẹse. Ọduan ni gu tie uwa ẹre na khin. Osague, ẹ a rhie ye owa kpa ẹre ghẹ, evba ni ọ Isanẹbẹ ne ọ rrọọ na. Osague ne uwa miẹn na zẹ vbe uvbi vbe ẹre lele a rhie agbọn. Wẹ a wa miẹn, vbe odọ na gha gu ẹe ku, ukpala wa wẹ nẹ. Ẹ ne wẹ, ọzẹ na na miẹn wẹ, ko be ne ọ ya si kan lele vbe, ẹ i ya fẹ ne okhuo, ẹ i ya fẹ iwa mu asi. Owa ko wa ne Osague rhirhi la mẹ, ebiebi gha rre owa nọ, ukpa i la, wa wan na wan. Zẹ wẹ imẹ na lele ẹre. Ọna ọ ghi wẹ ne sa wa wa. Agbọn ma rẹn. Ọkpa nọ ghi mẹ ọsẹ wa bọ wa o. Oghe a ma rẹn vba rẹn vbiẹ. Ọna rhie ma mwẹ wẹ, emwa ni kun sẹ, ọ ma khẹke ne a tile iran owa. Rhunmwuda, a ma rẹn sẹ ọre ne Osanobua yi lele iran gha dia agbọn. Kevbe ne iran na kpa, vbe erha ghi miẹn emwa ni kun sẹ, te iran gha si iran kẹgbe. Ọ ma khẹke ne a gie iran, ọ ma khẹke kaka, ọ ma khẹke. Kevbe ne iran kpa nian, ne iran ghi miẹn emwa ni kun sẹ, te iran gha si iran si kẹgbe. Sa gu ẹre nọ vbe, emwi kemwi ne I rhie uwẹ ẹre, ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ. Iwu ya sẹ gba wa o. Ọ ke na rhie ọghọ ni ya. Uke o. Ke nọ ti khian o. Ke nọ ti khian o. Ke nọ bọ ya na o. Ọ ke na rhie ọghọ ni ya. Ọ sa nọ yuwẹ. Ọ vbe yi. I ma rẹn rẹn. Ẹ ti mẹ ye gbe ẹsẹ na, ẹsẹ na lele a dia. Ọ pẹ ne I ma rhie la wa. I ma rhie la wa. Ọsẹ na bọ ye o. Ẹrọ ẹmwẹ kọ. Orumọ. Ọmọ rẹ ọna. Ọdọ tuẹ ne oye rẹ. Iyabọ vbe odọ, ọdọ tuẹ o. Iyabọ vbe odọ. Uwa rẹ okhuo na. Eso na, ara kọ, ara sẹ de ọghe na. Wa hẹ rẹ okhuo nọ da wa rẹ, a le ye kọ wa. Ọsẹ wa gba wa ye mẹ o. Ọ na ma ẹ va ye. Iwi mọ sa ukwe, unọ ma ẹ i mẹ khin. Wa wẹ mwẹ mwẹ, emwi ne ọ ma ẹ u khian miẹn. Amiẹn unu ni gbẹzi, amiẹn unu dan, mọ Osa ukwe, unu ọ ma ẹ i mẹ khin. Osa ukwe, Osa ukwe, Osa ukwe mwẹ, Osa yi mwẹ sẹ okwe. Osa ukwe, Osa ukwe, Osa ukwe mwẹ, Osa yi mwẹ sẹ okwe. Ọmọ Agbana ne uwa ya gie uwu iyobọ nẹ, enu gha khuẹ vbe egbe lahọ si ẹkẹgbe. Ọmwa ne egbe ma agbana ne u kha ya gie ọre ne uwu iyobọ nẹ, enu gha khuẹ vbe egbe lahọ si ẹkẹgbe. Ugbẹn eso, a miẹn uwẹn gha ma wẹ, Osaukpe, unu ọ ma ẹre imẹ khin. Egbe ma gba ne ọ ma lahọ, wa ghi ya gie ọre, u ma rẹn vbe ọ ye, ọ khian ya lovbi uwa rre. Osaukpe, Osaukpe, Osaukpe mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. Osaukpe, Osaukpe.